Kurtuluş. Sana umutlanêrım, Saabim, Sän işidecän, Saabi Allahım. 37-ci psalom, 16-cı er. Yardımcılar kompaniyadan, angısı kurtarêr hayvannarı Avstraliyada, bulmuşlar bir çobansız koçu. Onun sırtında büümüş 35 kilo kirli, pıtraklı yapaa. Kurtarıcılar esaplamışlar, ani koç kaybelmiş yakın 5 yıla geeri. Onnar yalpak uslandırardılar zavallı hayvanı hem kırkardılar yapaaları. Kurtulduynan kendi aar ükündän, hayvan hemen abandı imeyä, o pek aaçmış. Yakınnarda onun ayakları kaavileşti, da o sevinmeliklän gezinärdi kurtarıcıların dolayında hem otlardı öbür hayvannarlan. Psalmacı David bilärdi, ne kadar zor yaşamaa kahırların altında, ne kadar aar belaların ükü, ne kadar zor olmaa hepsindän unudulmuş hem aaramaa kurtulmak. 37-ci psalmasında o ses eder Allaha. Datdıynan yalnızlıı, hainnii, kuvetsizlii, o genä dä dua edärdi inannan: Sana umutlanêrım, Saabim, Sän işidecän, Saabi Allahım. David kayıl olêr, ani zor durumda bulunêr. Demeer, ani can acısını duymêêr. Demeer, ani yok hastalıkları. O bunnarı hepsini annêêr. O kadar ki, o inanêr, ani Allah olacek onunnan hem verecek cuvap lääzımlı vakıtta, hem o türlü, ne soy taa ii ona deyni. Açan biz geçireriz zorluk, güüdä hastalıklarını, ruh, can acılarını, Allah brakmêêr, ama ilerleder kendi işini, angısını o plannadı taa o zamannardan, ne zaman kurdu bu dünneyi. Biz var nicä umutlanalım Allahın yardımına, açan çiireriz onu. Alatla bana yardıma, Saabim, kurtarıcım benim. Ne soy Allah yardımnadı sizä kahırlı vakıtlarda? Ko büünkü duanız olsun bölä: Gökteki Allahım, yardım et bana, ki bän olayım yardımcı onnara, kim acı çeker kahırlar arasında, kim duyêr kendini unudulmuş hem kimi braktılar.